Nɣa-aɣ usemmiḍ, deg iḍ ur ngan ara. Taduli ixuṣṣen, mačči d kra. Ulac lgaz. Hani ixxamen-agi han twalam. Ajaḥun as-d-fken lmaɛwana ulac. Nessasin imuḍan. Les couches, arrac-agi ttawin-d ur zmiren ara, ur lḥiqen ara. Atan twalam akk ddunit-agi amek akka yella. Yemma d tamuḍint, gma d amuḍin. Aytmaten-iw yesɛan arraw-nsen ur zmiren ara, ttawin-d, ttawin-d, ttɛawanen ur zmiren ara. Tura win iwan kra ad iɛawen imuḍan-agi, muḥabayis. Aganen han ad tɛeddi tiqqit, ad tɛeddin waman. Ulac ay d-nniɣ akk, han lḥaǧa twalam-tt, han twalam, dayen twalam. D asemmiḍ, d ageffur, d ageffur dagi ad d-ileḥḥun. Axxam han twalam icerrek. Tura win iwan kra ad t-ixdem, ad aɣ-iɛawen deg-s. Lmumen ad aɣ-iɛawen, ad aɣ-iɛawen deg-s. Ixuṣṣ taduli, ixuṣṣ axxam atan izazzer, han leḥḥun waman, trisiti, lgaz. Ur d-kecmen ara, kecmen-d lgaz, meɛna ur t-xdimen ara. Trisiti, naqal tella, seg wasmi yemmut baba. Dɣa kksen-d trisiti, ur iban ɣef wacu tt-kksen. Nqelleb ur neẓri ara. Nettazzal, nettazzal ɣef trisiti, aɣ-tt-id-rren, d medden tt-id-yerran lxir. Nihni yeqqaren ur ixelleṣ ara wergaz-agi, nekkni, normalement imaren-nni, ad d-inin, ad d-cetkin imaren. La, snat akka yeṭṭunzen ɣer tlata, imaren ad d-inin, armi ǧǧan-t armi yemmut, kksen trisiti. Ttazzalen, ttazzalen. Ubrid-agi bac ad tṣubbem amuḍin, amek? Ulamek. Ad nṣubb amuḍin, ama nerfed, ad nawi s abrid n ukerrus. Yella ubrid neɣ ulac, amek yella? Ulac ubrid, abrid-agi ulac. Hani ad tesmuqleḍ hani ixuṣṣ ubrid-agi, ama terfdeḍ amuḍin ad tawiḍ. Ulac ay d-nniɣ akk. Hani lḥaǧa twalam-tt. Donc ad tqesdeḍ lɣaci ad kem-ɛawnen? Lɣaci win iwan kra, ad nid-hdeɣ, ad iɛawen, win umi zemren kra ad t-iɛawen. Deg umuḍan-agi akked lḥala-ya.